Ci Sicang kaku, itini ku luma' aku itini i Kasiwsiwan haw. Itini kaku a lecuhan haw. Ayza han tu sa, a musakamu kaku tuyniyan u luma' hananay nuyniyan nu mukasi a luma'. Mahica ke kuyniyan nu mukasi a luma' asa tu kita haw. Tatenga', mahini ku kamu nuyni u babalaki i mahiza. Ahican ta misanga' tu luma', ahican ta misahiya sa, kuyni. Uyni u luma' hananay, sakaytini titan haw. U sakauzip nu mita, uyni u luma' hananay haw. Anu tatacuwa kita a maumah sa, mikuli sa, tama sa kita itini tu i luma'. Uyniyan u pahanhanan nu mita kuyni u luma'. Nay cuwa mikuli, natacuwa misahicahica sa, tama kita itini tu i luma', manay u luma' hananay haw. U sakauzip nu mita, sakatanaya' nuyni nikauzip nu mita, a misakapah tuyniyan u uzip nu mita, sisa misanga' tu mahini u luma'. Manay iza kuyniyan u luma' sananay a sasakamuan haw. Sa tatenga', ayza han tu, ya kya kuyniyan u mangalay a mitengil, maydih mitengil tuyni u kamu nuyniyan nu Sakizaya sa, a mangalay a maydih mitengil tuyniyan nu mukasi, ahican misanga' kuyni u luma' nu mukasiay, uyni u eli'ay a luma' san sa. Hang, ayza han tu, a musakamu kaku haw tuyniyan. Hang, uyniyan u nu mukasi a luma' san sa, mahini tu isaw. Cay ka tatabaki ku luma', adidi'-didi' ku luma' nu mukasi. Cay ka tabaki, cay kaiza nu ayzaay sa sa kaku. Manay a musakamu kaku ayza tuyniyan nu mukasi a luma', atu ku satu nu ayzaay a luma'. Nuyniyan nu sulabu, nuyniyan u misanikanikay, misatunduk-tunduk atu tuyniyan u luma', nu amutu, nu tikingay, nu mukinay a luma' sa. Manay a musakamu kaku ayza haw. A sipakayni itini i nu mukasi, nuyniyan nu kasumamadan luma' tuyniyan u nu eli' aca haw. Tatenga' kuyniyan nu eli' a misanga' sa tuyni u luma' sa. Iza tu kiyalu kuyniyan u sasiluma'ay, u siluma'ay kuyniyan u mihiyaay tuyniyan u luma' a i cuwa a misaluma' sa. Kuyniyan u siluma'ay sa, manay masalupu tu kuheni a malekaka, atu ini aca u biyaw masasakamu haw. Ini sa a misanga' kaku tuyni u luma' sa. Yadah tu kya i kuyniyan u tamdaw, cay tu kataneng kuyniyan nu aayaway, nu suayaway a luma' sa, manay a misanga' tu luma' sa. Uyni satu mamisanga' tuyniyan, tuyni u luma' haw, sakamu tu ciniza, pametik tuyniyan u demiad a i cuwa a misanga' ku luma'. Kya malingatu kita a misanga' san. Hang, uyniyan sa, mamin satu uyniyan u papisanga'ay tuyni u luma' sa. Iza tu ku nisimsim nida, papimelaw tuyniyan u mapalaway haw. Uyniyan u sili tuy han nita u mapalaway. A pakan a mimelaw tuyniyan u a mibetik, uyni sakakapah nuyniyan nu kawaw nu mita. Kya kapah kuyniyan u niculil i sakakawawan nu mita sanay. Tenga' kuyniyan, mihiya tu kuyniyan u siluma'ay. Mizunbi tu tu mahizaay u sapabetik, sapahica tuyniyan u kawaw sa. Mamin satu kuyniyan sa hang, pasimetek tu tuyniyan u kawaw sa, a i laaw sa nu cima, anu cikudaa aca kudaaw isu haw. A itida kita a demiad haw a misanga' tu tuyniyan u luma' sa, isu tu misu, a tayda kiyalu kisu a mikilang haw, miya tuyniyan u cuked, uyni aca kinulus, U ini aca u balat nida haw. U sa mingkumihay tuynian mi ya a tabuyu mikilim tuynian a miala tuynian kilang. Haw sa, misu kuyni a kawaw. Nu masa tu, uynian u ci suda hananay sa, isu tu misu haw. Ayda tu a mikilim tuynian u uway, a miuway. Sa, caka dadayuman kuyni u uway haw. Kuyni u uway, caka matengteng kuyni u uway, mayay kuyni u uway. Madayum nima kuyni u uway. Isu kuyni aw, ci suda kuynian u uway hananay. Haw, isu kuyni a kawaw. Tamasa a mihiya kisu, mipela tiya uwayan. Tudis tuyni tiya uwayan. Sa a mamin satu tuyni. Uyni tu uyni u awk sa. Uyni u awk. Uyni kiyalu ci kuli sa, kuliyaw a tesu miawk tuynian u sahiyanu inian u uliling sa. Mahahiyahiya tu kuheni tuyni a kawaw. Manay ida tu kuynian. U uynian ci ya satu tuynian u awk sa. U ida tu u uli haw. Uyni u uli hananay haw. Caka dadayum a mikilim yu mahida sa kuyni u uli sa. A tayda i, caka hida u nipahabayan kuyu u uli yu mahida sa. Manay awida ci ci hana kuynian u mikeliday tuynian a miuli tuyni, militlit uli han. Nahida kuyda haw, uli han kuynian. Haw, a militlit tu uli sa. Mayni uli kuynian, haw. Sa, ci hana kuynian a mikelit, a militlit tuyni uli sa. Hacica kiya ku uli sa. A mimelaw tu tuynian u hacaka tabaki ku nipisanga tuynian nu luma san. Manay misadihay, misayadah ku nimilitlit. Militlit kuni sa, cacay a demiad, tusa a demiad, tulu a demiad, litlit san sa. Pidan hay pawali, pawali kuni haw. Tulu a demiad, sepat a demiad, cacay a lipayan, angkapah ku demiad. Tabaki ku cilal sa, tulu a demiad kiya maacak tu cinida, haw. Maacak satu sa a mibalud henay. Baluden, mamin mibalud sa a mimukuh ni pataluma yu mahida. Kelak-kelak yu saya, waya kelak-kelak, ne kuyu kelak-kelak sa, u kulipa, u kulipa ku mahida ne ku muli. Sipaya tengteng han da tu ku katalan yu mahida. Tengteng nu katalan, haw. Mahida kuynian u miliay. Mamin satu uyni miuwayay. Uyu miuway, tama satu namiuway cinida sa, a misaputu-putun, mapela. Mipela tuynian u uway, haw. A sapiluut tuynian u uynian u cuked atu inian u kinulus. Atu inian u balat, haw. Uyni uway a putun sa, a misapela-pela nu ini, sapihiya tuynian u awk, tuynian kuyni u uway. Caka dayum kuynian u uway. Hananay kuyni u uway. Tanayaay, pamasan sa kiya uway sa. Caka hini, nisakapahan tu kuynian, haw. Kina uway kuynian sa, anu maka, namakabuyu taluma satu sa, alahan pataluma sa tanaya. Sakadayum kuyni u uway. Haw. Sa, amilin satu kuyni. Awini tu kiyalu, u awuk, haw. Kuynian u mahini kuyni u uway, u tanaya san sa, pataluma ciniza sa tanaya ciniza, haw. Tatanayaay ciniza sa, makatili sa miputun. Haw, putunan a hacaka kaydihan isu. Sa putun, putun han, haw. Miputun ciniza sa, pisiket tuynian a mamin sa, a mipela ciniza, haw, tuynian uya. Sa, manay a mitulis tuynian, a mahini uynian kuyna nipitulis, haw. Mahiza kuynian u nu uway hananay. Sa, pakilul satu tuynian uya, nitu amin kuynian u sasanga'an sa, miawaw tu tuynian, uynian u u mapalaway, haw. Tayza satu, a pahiya tu ciniza u uyni u awuk, haw, uyni uyza u san uya amin u angsi, haw, u angsi amin. Amacacal ku angsi. Cekaw uyza u, iza ku tabaki, iza ku walile, latu sian, haw. Iza kuynian u nu angsiay, haw. Mamin satu tuyni, ay itu a kiya mahiya tu kita a malingatu tu a misanga' tuynian u luma', a patizeng tu tuynian u luma' sa. Miawaw tu tuynian u mapalaway, papimelaw aca ahican ta kuynian mipatizeng tuynian u luma' sa. Ini silumaay manay patulung miawaw tu tuynian u mapalaway, haw. Sa, mihiya tu kuyni mapalaway, ahizan, ahinin, amahatini sa kuyni u mapalaway, haw. Mamin satu, namibetik tu mahiniay a kawaw sa, nitu ku balucu' ninian u silumaay, tuynian pasimetek tu tuynian u sasanga'an, ay cuwa, asi hacaka katanaya, hacica kaambal sansa. Nitu kuynian u hiya nuynian uya, uynian u balucu' ninian nu babalaki, ninian silumaay san, haw. Sa, uynian silumaay sa, mamin satu. A pahiya kita sansa, uyni u luma' nu mita i mukasi, haw, tini aca misuayaw tuynian u cilal, haw, tuynian. Cay pihiya, cay patela tu luma' hiya, cay pisahiya, a misuayaw aca tuynian u nika, namakat ninian nu cilal, haw, ay tiza kuyni u panan misuayaw sa. Latus misahiya tu nutipan sa. Manay ini kuynian u pisanga' nu mukasi sa. Ini satu, uynian u, uyni u luma', haw. Tatenga' luma' nu mita tuynian u sakahiya nu mita, haw, a misanga' tu tuyni u luma', misanga' tuynian, u katawa ku amin kuyni misanga' tu mahiniay. Cikaw hahiyan, cikakadayuman, a malek ku mihiya, katawa ku mihiya tuyni u misahiya tu sumpu, a mihiya tuynian u ditak, haw. Cay pakasanga' tu mahiniay a luma'an. A sa taka ku, uynian na luma' tuynian, cacay kaku a mihecaan a misanga', kiya masanga' aku kina luma'. Mahini kuynian u nu ayza a luma', haw, nu cekaca tu nu mukasi ku kay, haw.